Ha dynnargh dhe'n dowlen hag awotta ni yn Gres Tir an mis ma, hag a-dryv y hyllir gweles Chi an Bobel hag ynwedh Kowsva, hag y fydhyn ni ow mos dhe'n Gowsva kyns pell, mes yn kynsa le, gwren ni mires orth pyth eus y'n dowlen an mis ma. Wel, yma nowodhow a-dro dhe Grofti Dheghow, nowodhow pur dha, hag yth esa Dalva an Yeth synsys dhe Bennsans. Ha kanores a dhre bri a Gernow dhe'n bys gans hy hanow. Delow Peran a veu kemerys a-dhyworth Kernow dhe Vreten Vyghan. Pennseythen gans rewlys Tregedna a veu synsys yn ogas dhe Borthia. Hag ynwedh an howl a spladnas rag Gool Furry. Ha rag an kynsa rann yth eson ni yn lowarthow Kres Tir, ha pub rann an lowarth ma yw gwrys war-lergh gis an pow mayth esa Kernowyon ow palas sten, hag an kynsa hwedhel an mis ma yw a-dro dhe Grofti Dheghow, derivador Sean McBride. An kowethas neb a garsa dasygeri Hwel Crofti Dheghow re leveris bos an negys nijys yn varghas keschanj stokkys, rag may hallo bos mona lowr dhe'n ragdres. Kowethas balweyth Kanada Strongbow Exploration Inc. a vynn sevel 25 milvil peuns. Dre vras, an mona a wra dos dre venek war varghas henwys AIM. Prenys veu an bal yn Kammbronn gans Strongbow mis Gortheren 2016. Degys veu nans yw 20 bledhen. Wosa hedna, negys sten tresvysyl re janjyas yn feur. Unn dra a alsa gwaynya mona ynno yw lithium. Hemm yw Sean McBride, ow terivas a-barth An Mis. Wel, a-dryv dhymm y hyllir gweles lynn, ha'n lynn ma a wra merkya bos Kernowyon dhe vos tramor. Hag rag an nessa rann an dowlen, ni a, wel, nyns yw tramor, mes dhe Bennsans, le may feu synsys Dalva an Yeth. Yma derivas gans Esme Tackley. Yth esov vy omma drefen bos Merv yn neb le mes a Gernow. Liz Carne, avel Kannas Bardh Meur, o kaderyores, awos bos Bardh Meur, Merv Davey, neb le arall gans y vagas ilow. Nyns esa meur a dus ena, mes lowr rag braster an stevel. Mark Trevethan, hembrenkyas an yeth rag Konsel Kernow, a dhisplegyas towlen an yeth rag an vledhen ow tos, ha'n peswar ragdres nowydh ynni. Yma peswar ragdres ow tos rag an vledhen nowydh. Yma Lowender Peran ow pesya gans moy a Gernewek yn an hwarvos ena, gans bagasow kemeneth, ha keskan, ha wikithon. An nessa ragdres yw Radyo an Gernewegva, ha Pellwolok an Gernewegva ow pesya gans An Mis pub mis, heb mar. Ha Kernewek Bew ow rekordya lyvrow ha taklow erel, hwedhlow, rag pobel dhe dhyski Kernewek yn aga thre. Hag an peswara ragdres yw FylmK, henn yw kepar ha Govyn Kernewek. Yth esa derivas gans Loveday Jenkin a-barth an Rosweyth. Yma meur a ober ow pos gwrys gans an vodhogyon, mes yma edhom a weres dhyworth moy a dus ynwedh. Denzil Monk a gewsis a-dro dhe'n kaskyrgh rag BBC Kernow. An gorforeth na yw rag Breten yn tien, mes y'n pols ma, nyns eus travyth ynni rag Kernow hy honan. Mark Trevethan a worfennas an gweythresow ha settya dedhyas an nessa dalva, kyns Liz Carne dhe dhegea an kuntelles dhe hanter wosa 12 poran. Wel, yma lies ober dhe wul, mes lies kudyn ynwedh. Esme Tackley, a-barth An Mis. Meur ras, Esme. Gwenno Saunders re wrug tros marthys bras rag an taves y'n mis yw passys. Hi a dheuth dhe Gernow rag seni hy ilow yn few. Hi a wrug kewsel a-dro dhe'n taves der an radyo a-hys Breten Veur ha seni hy ilow yn Kernewek der an dowlen Jools Holland der an bellwolok. Marthys da, sewen Gwenno yw sewen an taves. Mes wosa hedna ni a dhe Vreten Vyghan awos delow Sen Peran re wrug bos kemerys a-dhyworth Kernow yn skath golya dhe Vreten Vyghan. Ottomma Stephen Gainey. Wosa unn vledhen, prys yw rag delow Sen Peran mos dhe Vreten Vian, rag bos an 100ves delow dhe Nans an Sens. Hag yn gis hengovek, a-dhelergh jynn ethen, a Lannvab, dre Bennrynn ha Ponsharden. Hag yn Aberfal, bush bras a verdh a wrug kerdhes ganso. War Gay Chi an Doll, yth esa marghas gans stallow an Kowethas, Agan Tavas, krampoth, ha korev bregys yn arbennik. Yth esa kanow yn Kernewek, hag yth esa Hevva ow tonsya. Sen Peran a spenas an nos war an gay, hag a-varr dy' Sul dhe vyttin, yth esa garan Macsalvors ow halya an delow war flour La Nébuleuse, skath wolya hengovek Bretonek. Must have had a connection. Diwettha, yth esa bennath gans Epskop Chris ha Ken Boullier. Awos an dhargan, ny wrug Sen Peran gortos bys dhe dy' Gwener rag diberth dhe Vreten Vian. La Nébuleuse a dhiberthas a-varr. Mes herwydh an towl, an skath a drehedhas Pempoull dhe 6 eur dy' Sadorn y'n gorthugher, dell towlennys. Yth esa bush bras a dus ena, hag yn arbennik dew sans, Konan hag Azenor, mamm Sen Budok. Yth esa piboryon Vretonek ow seni y'n skath, hag yth esa bagas Sonerien da Viken ow seni war an kay. Wosa solempnyans yth esa fest-noz war an kay, mes y'n gwettha prys an gewer a dheuth ha bos glyb. Mes hwath yth esa an Bretonyon ow tonsya. Dy' Sul yth esa bennath aral gans l'abbé Eric Le Forestier ha Pronter Ken arta, an prys ma yn Frynkek yn tien. Morlanow a-varr dy' Lun dhe vyttin, La Nébuleuse a dhiberthas Pempoull arta, lemmyn war-tu ha Pontrev, rag diskarga Sen Peran yn tir Bretonek orth diwedh. Wosa henna y fydh Tro Peran, oll a-dro dhe gres Breten Vian, kyns mos dhe Nans an Sens, dhe benn mis Gortheren. Y fydh solempnyans bras ena, ha dell waytyav agas gweles ena. Stephen Gainey, ow terivas a-barth An Mis. Meur ras Stephen, hag pennseythen gans rewlys Tregedna a veu synsys dhe Dewednak ogas dhe Borthia y'n mis eus passys, hag meur a Gernowek kewsys dres oll an bennseythen hir na. Yth esa Duncan McIntosh ena. Myttin da, yth esov vy ow pareusi hansel gans Frank hag Alan. An poynt yw omma yn Bennseythen Tregedna, dhe wul pub tra warbarth ha bewa y'n yeth Kernewek. Esther Johns ena, ha hi ow tarbari hansel. Ha gwir yw leverys gensi, pub tra yw gwrys gans oll an bagas dre dhevnydhya Kernewek, kepar ha kerdhes. Ottomma kerdh dhyworth Chapel Karn Bre bys dhe hendra Chapel Uni ha Ker Vran. Tyller hudel o gans dew fenten sans, byng po gwern, ha goverow bas, ha mygyl. Ha'n gewer o splann dres eghen, kyn fe leysek nebes an hensow. Wel, yth eson ni omma yn hendra Chapel Uni rag kerdhes a-dro ha mires orth an tyller ma. Kerdhes yw chons rag spena termyn teg y'n pow a-dro, hag usya an yeth rag neppyth pubdedhyek. Yma Kernewek oll a-dro yn Pennwydh, ha rann an poynt yw dhe vos yn kres a diredh Kernewek. Darbari boos o an ober wosa an kerdh. Ha my a wrug kegi ow stroganoff rag oll an bagas. Ena, ni a esedhas warbarth a-dro dhe'n voos hag omlowenhe, dybri ha klappya. Hag ena, gwari nowydh dhyworth Breten Vian. Dybri kig a res. Ya? Ya, yw? Ty, nyns yw. A, na, ya, pur dha. Ha? Ya. O, da. Ha gwari blasa jenevra wosa na. Aval kerensa. Blasa gans dha dron yn kynsa le. Gans dha dron yn kynsa le. Ah, my a gar an luk. Wow. Myttin Sul ha Loveday a gowsas a-dro dhe'n henwyn bleujennow Kernewek. Nebes kemerys dhyworth Keltek, nebes kemerys dhyworth Kembrek. Awos neb prys an hanow Sowsnek yw nebes kemyskys. Diwettha, ni eth yn-mes yn kerdh ha mires orth bleujennow gwenton. Bleujen. Veronica, Myosotis. Myosotis yn Latinek. Kyns es kerdhes dhe'n eglos ha dybri bara manyn y'n gorflan. Nebes a'n bagas eth yn kerdh hirra hwath war Wonyow Amal Veur. Wel, wosa Pennseythen Tregedna, nebes hirra es usadow, skant na allav vy perthi kov Sowsnek vytholl. Duncan McIntosh, An Mis. Gonn meur ras, Duncan. Hag lemmyn, Rod Lyon, ow skoodhya an Vorladron, da yw ganso rugbi. Ytho ni a wovydnas orto rag gul derivas a-dro dhe'n seson, wosa bos diwedhys, gans an Vorladron. Yth era bush da dus ena, ogas dhe 2000, hag y tallathas, an Vorladron a skoryas yn kynsa gans pot spal, 3-0. Mes yn skon, Ealing a dhehwelis hag i a skoryas assay, hag arta gans spal, ytho Ealing eth yn-rag, 3-8. Mes ny vydh nevra an Vorladron fethys, hag i a dhehwelis hag a skoryas aga honan, hag dhe wul an skor 8-8. An pub huni a brederis bos henna via an skor hanter termyn. Mes, aha, tybyansow dyffrans dhe Ealing, i a skoryas poran a hanter termyn, neb dalghennans gwadn gans an Vorladron, soweth. I a skoryas yn-dann an peulyow. Skor hanter termyn, 8 dhe 15 rag Ealing. Wel, hanter termyn passys, oll an fleghes ow kwari rugbi, hag ni a dhallathas arta, gans an Vorladron fest diwysyk dhe skorya yn kynsa, anjei a wrug. An Vorladron a skoryas martesen peder mynysen wosa hanter termyn, dhe wul an skor yn-rag, o, wel, yn gwirionedh, an keth, 15 dhe 15. Mes arta avel kyns, Ealing a dhehwelis ha skoryas a-dhistowgh. Mes arta an Vorladron yn gul an keth, hag i a skoryas spal, wel, assay spal, yn-dann an peulyow, gans unn den dhyworth Ealing danvenys mes a'n park gans karten velyn. Hag wosa henna, ni eth yn-rag pella gans an peswara assay, dhe ri dhyn ni poynt mas, hag an skor 29-20 dhe'n Vorladron. Mes unweyth arta, Ealing a dhehwelis hag a skoryas, an skor ena o 29 dhe 25. Hag henn o an skor ogas dhe'n termyn leun. Gans a-dro dhe 5 mynysen dhe wari, an Vorladron a gavas skirmish hag a skoryas an pympes assay. Dhe wul an skor 39 dhe 25, dhe ri gwayn marthys dhe'n Vorladron. Wosa henna, i a worfennas an seson yn peswara le. Trueth, y halsa bos yn tressa le. Ken fyt, ena an lesyon, Bedford erbynn Richmond, hag yn diwettha movyans an gam, Bedford a skoryas. Dhe ri dhedha poynt mas hag yn tressa le. Mar na wrug Bedford skorya an movyans na, y fydh an Vorladron yn tressa le. Mes ragon ni yth o seson pur dha, peswara le. An seson y honan a dhallathas yn drog, an Vorladron a gollas an kynsa tri fyt, my a wor, erbynn an gwella parys y'n lig, mes henn yw dalleth drog, mes tabm ha tabm dres an seson ni a dhallathas dhe omwellhe. Dhe worfenna gans seyth gwayn yn rew, bythkweth na veu henna gwrys kyns, hag ni a skoryas an moyha poyntys oll bythkweth y'n lig, ogas dhe 700 poynt skorys, henn yw an tressa y'n lig. So ragon ni, dres oll seson pur dha. So ni a vir yn-rag lemmyn an seson a dheu, gans agan benefactor, henn yw masoberer, Dickie Evans, ow ambosa gorra moy a vona y'n para. So piw a wor pandr'a hwarva an seson a dheu. Meur ras, Rod. Ytho lemmyn yth eson ni yn-mes a'n Gowsva dhe Gres Tir, hag kyns es mos a-ji dhe weles pyth eus a-ji, ni a vynn godhvos pandr'a hwer mis Metheven. Ytho, otomma Esther Johns. Otta ni yn howl splann. Yma an hav ow tos. Pandr'a hwer yn mis Metheven? Wel, an 7ves, 8ves ha 9ves a vis Metheven, y fydh Fer Krowswynn bras, fer bras, gans ammeth, enevales, buhes, oll a'n par na, pub tra yn gwiryonedh. Ytho, kewgh ha mires orta. Ynwedh, wosa hedna, an 23a, a dhalleth an seythen Lavar Neppyth yn Kernewek, ha henn yw Say Something in Cornish Week yn Sowsnek. Ha hevlena, martesen ni a wra gul neppyth omma gans kemeres gwydhyow. Yma kowetha, dydh da! Dydh da. Ni a wra kemeres, hag ty a wra, ha hwi a wra, onan, dew, tri, lamm. Onan, dew, tri, lamm! Po y hyllir gul neppyth a-dro, otta vy ow kul neppyth, otta ni ow mos neb le, otta vy omma yn Kernow, otta vy yn Pennsans, otta vy yn Truru, otta ni yn Tregedna, rag ensampel. Otta ni yn Kernewegva! Rag pella derivadow, mir orth #SpeakCornish. Ytho, kewgh yn-mes ha gul neppyth yn mis Metheven. Meur ras Esther rag henna, hag dell welydh yma meur dhe wul nessa mis, hag yth esa meur ow hwarvos y'n mis yw passys. Hag, wel, kyns es kewsel a-dro dhe hedna, yth eson ni y'n Gowsva, hag y fydhyn ni ow klappya gans Jennifer Lowe ha Jackie Carenza kyns pell a-dro dhe'n Gowsva. Mes lemmyn, gwren ni mires orth nebes taklow esa ow hwarvos yn Kernow yn mis Me. Yth esa 'Obby 'Oss yn Lannwedhenek, hag ynwedh yn Hellys yth esa Gool Furry. My eth ena gans an kamera. Yth eson ni dhe Hellys, yn Gool Furry, myttin da, parys on ni rag Hal an Tow. Yth esa mos dhe Hel Epworth rag bos parys rag seni yn Hal an Tow. Otomma stalla Kowethas an Yeth dhe Wool Furry. Klewewgh, klewewgh, klewewgh! Deun ni war-barth! An Hal an Tow a dhalleth! Hedhyw, agan dydh arbennik dhe Hellys, ni a ystyn wolkom dhe Gernowyon ha dhe bub kenderow dhyworth Ostrali, New Zealand, Kanada, Amerika, po ken py le pynag a vro dramor. Ha an Sowson. Myttin da, Will ov vy, hag hedhyw my a wra seni gans bagas an dre Hellys yn hanter-dydh. Splann yw an gewer hedhyw. Myttin da dhyworth Hellys. Ha dell welydh, yth esa an howlow splanna dhe Hellys, hag yma an howlow splanna omma dhe Gres Tir ynwedh, mes lemmyn yth eson ni a-ji an Gowsva, ha genev vy yma Jennifer Lowe ha Jackie Carenza. Jennifer, lavar dhymm, pyth yw an tyller ma? An tyller ma yw an Gowsva, ha gwerthji rag lyvrow Kernewek yw. Mes ynwedh an Gowsva yw kresen rag Kernewegoryon dhe gesvetya war-barth, kavos banna te, kewsel an eyl gans y gila, ha martesen praktisya aga yeth. Ha ty a wra ombrofya, yw da genes gul hedna? Da yw genev rag bos ombrofya. Yth esov vy ow lewya dhe Gambron pub dy'Mergher yn myttin, ha dhe kewsel gans ow howeth, ha gwertha lyvrow. Bryntin, yth yw splann kavos tus ow klappya Kernewek yn tyller kepar ha gwerthji ma. Mes ynwedh rag teyluyow a-dryv yma lyvrow rag fleghes, hag yma hwarvosow rag teyluyow. Eus, yma hwarvosow omma pub mis yn gwerthji po a-ves yn Heartlands, mar pe an gewer splann, hag yma taklow rag fleghes ha rag teyluyow, may hyll kerens dyski an yeth gans aga fleghes. Ytho ni a vynn kavos moy a ombrofyoryon kepar ha Jackie. Yn sur, ha mars usi pobel ow tyski Kernewek, fordh pur dha yw dhe gwellhe aga yeth, ha dhe praktisya gans pobel erel, ha kavos kerens nowydh. Kowetha nowydh. Ytho, meur ras Jackie ha Jennifer rag henna. Ytho, dell welir, yma meur dhe wul omma, ha meur a lyvrow, taklow dhe brena, nebes, treweythyow yma tesen omma ynwedh. Ytho, prag na wrewgh hwi usya an gwerthji ma? Dewgh omma hag omlowenhe y'n taves. Wel, henn yw oll rag An Mis an mis ma. Y fydh moy nessa mis gans derivas a-dro dhe Seythen Kewsel Kernewek ynwedh. My a vynn gweles agas gwydhyow a-dro dhe hedna. Ytho, y fia da gorra hedna y'n dowlen. Ytho, terebo nessa mis. So why not be a part of Pellwolok an Gernewegva's future and support this important Cornish language project? It's there to take the language into the future in a very modern form. You can contact me on the email address below and have a discussion about whether it's part of a company's CSR or whether you want to make your own private donations. There's also another opportunity. In Speak Cornish Week, which starts on June the 23rd, a crowdfunding project will be launched on crowdfunder.co.uk. The video for that follows this message. The Cornish language is part of Cornwall's distinctive fabric. It is everywhere you go west of the Tamar. It's in family names, it's on signs, part of business brands. It's also being spoken by an increasingly growing number of people. But one place it's almost never heard is on television. That's strange, as the Welsh language has a TV channel called S4C, Scotland has BBC Alba, and there are even Irish language programmes on the BBC in the six counties of Ulster within the UK. Within the Republic, there is TG4. So why no television in Cornish? Well, there is now. There's a service called Pellwolok an Gernewegva, and it can be found on Facebook and on YouTube. It produces a monthly half an hour TV magazine news show, all in Cornish, and it also produces some other programmes too. Dasserghi Kernewek. Ragdres ow mires orth bledhynnyow a-varr an dasserghyans Kernewek yw. Changes are underway to make this a broader service, but to do this, Pellwolok an Gernewegva must raise £6,000 to keep that service going over the next 12 months. This exciting project proves that a minority culture can have an exciting modern future. An ragdres yntanus ma a dhiskwa bos gallos dhe wonisogeth minorita kavos tenkys nerthek.